On ɗon keɗita De'ende, fijirde nde waɗa be walliinde kawtal Equal Access Cameroon daliila sottingo sefru nder ummatoore lesdi Cameroon. Fijirde nde ɗon finndina le'i feere-feere haa hawtugo narra ngam sottingo fitinaaji, kaɓe e soynde de'ende. Joonde welnde ngam Kanuri'en, Kotoko'en, Arab Suwa'en e ummatoore Wudinaaɓe. Joonde welnde ngam keɓe hikmaaji booɗɗi. Joonde welnde, taa laaru o yam ba koneejo ma, amma laaru o yam ba deerɗa, aye deerɗam, kakkile joonde hallunde. Min mi Kanuriijo, an a Kotokoojo, oya boo Arab Cuwaajo. Anndu min fuu min deerɗiraaɓe. Ngam tabital nder narral e joonde welnde, sey en mbolwida, en nyaamda, en njarda, en teera e en enɗindira. Hannde boo ko waddi Hayre? Kay, debbo ɗo ɓilli. Amma o ɗuuɗi fitina. Ɗuuɗi karambani, ɗuuɗi fitina sam. Kay! Moy ƴoni mo kam caka mon kam? Walaa mo ƴoni mo, o wari on banni. O sorkitan tan. Banni na, on ɗon waɗa réunion mon haa Kawsu ɗo on ewnataa kam, min Hayre debbo manga wuro ɗo. Hayre, ɓaditu, de'itu, taa haɓu. Rewɓe on ɗon be am na? Ndaa Hayre yiɗi wolwanugo amin. Debbo yottuɗo haaje, marɗo daraja. Hayre, min ɗo nana mon. Mi hofni mon rewɓe. Min jaɓi. Nane deerɗiraaɓe am. Woodi ko ɗon mettina mi ɓernde haa nder wuro ɗo. Wari-wari'en ɗo heewa wuro ɗo. On ɗon nana mi boo? Ɗume? Oo, nde yeeso, min ɗo heɗiti mon. Bisimilla. Diga wari-wari'en ɗo yotti haa wuro ɗo en feesataa sam. Tum halluɓe ɗo ɗon hippa amin. Ɓe ɗon mbara himɓe. Ɓe ɓofti ma ɓikkoy amin ɗo ɓe dilliri. Ɗon bana ko saali haa esiraaɓe Muusa. Banni may ni. Yowwa. En ɗon ngondi be himɓe je en anndaa. Kanjum on turtini yam hannde mi wari haa mi wolwina mon. Hayre. Kayya, accu mi wolwa. To en yiɗi en feesa haa nder wuro ɗo. Hayre dey. Kayya, useni ɗume am be ma? Kay. Wolwu. To en yiɗi en feesa haa nder wuro ɗo, sey en farta wari-wari'en ɗo ɓe dilla sam. Hayre, mi nani bolliiɗe kalluɗe ma ɗo je a wari wi'ugo min farta wari-wari'en ɗo. Ngam a anndaa wari-wari'en ɗo boo, kamɓe fuu ɓe be mardi maɓɓe, ɓe be jawle maɓɓe, ɓe wari yaɗɗo ba ɓe ɗuwa yonki maɓɓe. Yowwa. On anndaa de, himɓe ɗo mari asngol gootel kam. Wolde maɓɓe fuu na gootel. Haala je a yiɗi wi'go ɗo kam sam walaa mo jaɓanta ma, walaa. Min jaɓantaa ma. Walaa mo jaɓanta ma. Mi ɗon mari haa ɓernde. De'ite, de'ite. Hayre, a ɗon nder hakkilo ma boo? Wolde kalluɗo je a wolwata ɗo. Bana wi'ugo wolde am ɗo, wolde ngengu kadi na? Hey, Hayre, Hayre, ko waddi ma ka? Ɗume ma? Wurtu ɗo kay, useni. Mi wurtataa. Mi wurtataa, mi nani. Allah, mi wurtataa ɗo. Mi wi'i wurtu ɗo. E mi wolwan ɗo, mi wurtataa. An a faasikiijo, a wirgan wuro ɗo. To mi Hayre, mi yahan haa mi yiɗi fuu. Mi yeccan mo tawon. Moy ƴoni ma, moy neli ma wara? On yiɗi ɓe ewna mi na? Mi walaa haaje a wara. Ayi, an Muusa, an on ɗon waɗa mi banni ɗo. Mi nanga mi tawi a faasikiijo, waɗi mi jayti ma. An fuu a faasikiijo. Muusa, kay, kay. Muusa, accam be maako. Hayre, nangu hakkilo ma booɗɗum. Min? A yotti haa ɗo président wi'o a debbo tilinɗo, wallaahi a yottay debbo, ko reeta debbo a yottay. A nanga laawol ma a wurta haa ɗo. To a wurtataa ɗo mi wadda doka'en wirga darii ɗo. O ɓilli wari-wari'en, kanko mo o wari-wari. Ɓe fotay ma ɓe wuri. Mi wi'o on leɗɗam bongay no wara kam. Dilli. Faasikiijo. A fasikiijo. Yaw, yaw, waje mo feni. Wurtu ɗo kayya. Sali wurtu. Walla naali. Ware. Président, wolwanu ɓe useni, ware, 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 ware. Président, useni yaafu. Onon rewɓe luumo ɗo, onon mo sippata liɗɗi, mo ɗume, kanko na bilbil o sippata na, ko barka o wala. Mo wari danki maako pat o ɗo hoota yejjita sarla mum. O goɗɗo gonga na? Ɗon wondi jami na wonday? Yawwa, en dilla. To, mi yetti mon derɗiraaɓe, kawtal men ɗon haɓda deydey mum. Wala no on munya, on wujina asngol goɗɗo. Mi yetti mon Sawalda. Mi yetti mon Muusa. Yawwa, usoko joni. Mi yetti mon fuu. Lawan yetti mon on pat. Yawwa. Jawmu saare, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Barkama, yaafu amin be ɓilla. Min loran yeeso. Kay, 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 ware, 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 ware. Rene dama danki. To, lay. To, min nani barkama. Min ɗon les danki ɗo. To, derkeejo, mi ɗon nana mon. Allah hokku on sabbungo barkama. Allah ɓesdu daraja mon. Min kam wakkati haa mi yehi ngesa kam, mi tawi bononda wane, ɓe vonni wane. Mi saalay bo keeri je deydey on vi min acca palanɗe 20 ngam dabbaaji saala ɗo, mi saalay, Allah reene. To pullo, ko waɗi a nasti ngesa maako? Sabbe baja barkama. Kanko on saali keeri may, ngam o anda keerol may. Pullo! Allah reene, na ngesa kam eggata, wala haa ngesa yaata. Yaake mi sooda ɓoggi jeetati ɗo, Allah reene, na on ɗon haa ton, onon holli am. To, Allah reene, wala mo hollata mon bo keeri. Ngam wakkati mi sooda ɗo, on ɗon haa ton. Fakat, fakat. To, jotta ka holli sey mi yaha mi laara babal ɗo. Amma to mi yehi mi laari, mo mari ayibe caka mon fuu, o andi ko warata ɓaawo. Ngam mi dimbata banni kam. Barkama, waɗe munyal, andi min fotta min ummina himɓe mawɓe banni. Onon kam, waɗe munyal, ko min waɗay e ɓe may fuu min yoɓan may tan. Pullo, pullo, usoko ma. Nde a heɓti ayibe ma kam, mi faami ɓilla man. Amma a andi ko a yoɓata. Ta yejjitu bo, a yoɓan ceede paɗe. A warata yonde am a yoɓay ceede paɗe. A faami na? Amma ɗuɗɗum man balɗe tati mi hokki ma. Balɗe tati ɓurata. A waddana derkeejo ɗo dala maako be ko lutti fuu. To, mi nani barkama. Mi yetti mon barkama. Toy Zigila goo? Ndaa mi barkama. Na min ɗon ɗo barkama. To. Jongyang, yottu gayen way, yottu, yottu. To, barkama, sey njaafa amin boy. Min ngari, min andinay ma. E bo, min ɓilli faada ma barkama. Kay, wala ɓilla, wala ɓilla. Na an na way Zigila. Wala ɓilla. An be Sawalda ka na, mi ɗon yerdi mon. To, barkama, be daraja mooɗon ɗo, min ngari haa yeeso mooɗon. Mi tuggi koppi am haa leddi, haa mi ƴama yaafuye ngam deerɗam Zigla ɗo. Onon fuu on andi ko waɗi. Ngam to a fiɗi kaa'e kam, lorataake. Amma mi tammini ɓe ɗon mbi'a, to a heɓti ayibe ma, reta kam ɓe yaafani ma. Ndaa beero am Zigla o, o ɓiya, o wari ƴamgo yaafuye. Ɓinngel ɗo, o acci bilkiijo ɗo sargi mo hakkiilo, goɗɗo fasikiijo. A tokka haala maako? Laaranam no o jooɗi le. A'a, to barkama, Allah reene. To waato, usoko, mi yetti lawan am nde on hokkiti am wolde. Waato ko waɗi min wari kam, min wardi haa ɗo be Jongyang ngam min tora mon yaafuye. Aybe je mi waɗi pat, be bononda je mi waɗi pat. Ɗo haa fasiki ɗofti am, mi yaha mi waɗi fasikaare, bononda, toonyaare, pat. Lawan am, mi tori mon, useni, on yaafa am, mi tuubi. Jam nyan, haala ɗon laaɓɗum boo. To, barkama, naawi ɓinngel kam tum doggira mawɓe maako. To, mi nani mon. Bisimilla, njehe. Yowwa, min yetti lawan, min yetti, useko, min yetti masin. Yowwa. Yo, bisimilla, Zigla. Gouverneur, préfet, commandant, lawan, mi yetti mon, mi usi mon. Mi yetti worɓe e rewɓe boo be warugo hannde haɗɗo. Mi yetti mon, mi usi mon be nootugo ƴewnaandu gouverneur. Ko hawti men hannde haɗɗo ɗum haala gootel on. Noy en watta en njaala halluɓe haa lesdi amin? Mi hokkiti wolde man haa gouverneur. Yowwa, ardiiɓe ummatooje wariiɓe haɗɗo, mi hofni mon. Mi yetti mon boo be nootugo ewnaandu am. Mi tammoto ni walaa mo anndaa saɗirma ko nasti lesdi Kawsu diga wakkati seɗɗa. Hippugo je halluɓe en ɗon hippa lesdi Kawsuwa. Nder balɗe ɗo ɓe hippi pellel feere feere nayi, en ɗon anndi laaɓɗum tal. Ɓe hippi pellel je sooje'en jooɗata tawon. Ɓe wari ɓe hippi juulirde en. Ɓe hippi missionji. Ɓe wari ɓe hippi luumo. Ɓe wari ɓe hippi pellel fijirle ballon. Non laari ɓe hippi. To, ngam man, mi ɗon ewna mon. Ngam man, mi yahi mi laari pellel man be hoore am. E min laari ɗo boo, min faami halluɓe en daayaay be amin. Ɗum yimɓe on je en wancan be maɓɓe gootel. En nyaamdan be maɓɓe. En yardan be maɓɓe. En senndan boo dabareeji amin be maɓɓe. To, baako haa sooje'en timmina kuugal maɓɓe kam, mi arti mi hawti mon be jaawal, heɓa en heɓa dabare ngoota baakin no en haɓdata en waɗa, en darna kuugal halluɓe ɓe. Malli noy, préfet? Yawwa, mi yetti mon barkaama gouverneur. Haala ka woni sey en njaawa ta himɓe doggida Kawsu. Fakat. To, naa en heɗiti ko préfet wii. Jotta ka lutti noy en waɗata, préfet? Sey en njaawa, en waatana ka hakkiilo. En yaawa, en ayna nastooɓe be wurtooɓe lesdi men. Fakat. Ammaa naa haala man goonga. To en njaawaay kam, yimɓe Kawsu doggidan. Oho, commandant be délégué sooje'en, on anndi ɗum onon on suklanta kuugal ka. Jotta kam, sey on koosa dabare. On haɓɓa alkawal haa baakin on heɓa no on aynirta yimɓe on. En ayna yimɓe Kawsu. Malli noy, préfet, woodi ko on ɓeddata na? Kay, walaa, monsieur le gouverneur. Mi haaɗi banni. To, mi yetti. Commandant be délégué, on ɗon njooɗi haɗɗo. Walaa ko mi ekkitinta mon dow kuugal mon fahinta. Ngam ɗum ko ɓe janngini mon haa lekkol mon, ɓe faamtini mon, ɓe holli mon dabareeji feere feere. To, ko mi yiɗi be mon kam, sey on aynana mi lesdi Kawsu booɗɗum. Mi wii on aynana mi lesdi Kawsu booɗɗum. Ngam kuugal ngal halluɓe waɗi ɗo, mi maraay haaje mi nana kuunde man fuɗɗiti fahinta. Fiɗɗi haaɗi be je ɓe waɗi ɗo. On faami yam na? Amin. Faami. On faami. On faami booɗɗum? En faami, barkaama. En faami. En faami. Waato ko saɗnata kuugal man ɗo, ko sattinta ɗum ɗo, waato konneejo woni haa yeeso men ɗo, o laarataake. Na'am. On anndaa gal o wanngitta, on anndaa nde o warata. Oho. To, kanjum saɗnata kuugal man. E boo accu non, ɓe ɗon hoosa ɓikkoy rewɓe je walaa ko anndi ɗo, ɓe huutinira je futtingo kuujeeji maɓɓe man ɗo. To banni, kanjum saɗnata kuugal man. To, ammaa aan be délégué kam, be yimɓe mon pat mi ɗon hoolani mon. Jonta kam, ko mi mari haaje be mon, on haɓda no on watta, heɓa on huuwa kuugal ngal pat nder hawtaande. Kuugal ngal, to on huuwaay nder hawtaande yahataa. Ngam man, préfet. Na'am. Aan jawmu lesdi am ɗo, sey a waɗa no a waɗata pat, heɓa a ewna, a waɗa no dabareeji je a ewnata yimɓe Kawsu, ɓe huuwa nder hawtaande be ma. Ta acca ɓe, ta ɓe acca mon boo feere ma nder kuugal man. Sey ɓe ekkita sirritugo woywoyɓe, yimɓe halluɓe, yimɓe ɓen je nastata nder wuro jemma je ɓe anndaa ɓe. To ɓe laari mo ɓe anndaa nasti, sey ɓe dogga ɓe yaha ɓe maatina mawɓe en lawgel. On faami? En faami. Yowwa. Kawtal amin je hannde kam, mi tammi ni en timmini banni. Useko, min yetti. Yowwa, mi yetti. Kanuri en, Kotoko en, Arab Suwa en, e ummaatoore Wudinaaɓe. Jonde welde, ngam keɓen hikmaaji boɗɗi jonde welde. Ta laaru o yamba koneejo ma, amma laaru o yamba deerɗa, aye deerɗam, kakkile jonde hallude. Min mi Kanuriijo, an a Kotokoojo, oya bo Arab Shuwaajo. Anndu min fuu. Ɓaawo hippugo Kawsu, ummatoore fuu ƴewnaama haa narrugo be sooje'en e ardiiɓe ngam feftugo halluɓe. Noy onon boo on laari? On keɗiti De'ende. Fijirde nde waɗa be walliinde kawtal Equal Access Cameroon, daliila sottingo sefru nder ummatoore lesdi Cameroon. Fijirde nde ɗon finnditina le'i feere feere haa hawtugo narra ngam sottingo fitinaaji, kaɓe e soynde de'ende.